Kita si pudi-pudin. Kam adi langkah-langkah soting alakenndu ku jah. Aku pelit ka ngingatku ku jenda. Ea, sope langa ilanjutken man bandu kerina agi-agi kami singuda-nguda, perana. Adu ka kami lebe piga-piga lagu. E maka si langa kam pulung bas ingan enda, reh kam ku jambur enda. Lang kami sorong kami lalap adu. Ina jemak. Kapian. Adi lembu jemak nalina. Adi jelma kadena menda jemak? Kadena latah lo. Ia, aku ditau. Si la man sungkunen lah sungkunndu ita. Adi lembu jemak nalina, lanai pulah. Lanai kemuit. Mis ikut-ikutna, mis. Adi jelma kadena maka ro? Ya, terserah, terserah selera Anda lah. Selerana lagi aturikenndu mengom tah do. La masalah selera. Dulu ita selera kai jemak. Nger, kejami. Iha. Enda la masalah selera, en selero. Nah, enggo kai. Si man jemaken enda si la idah. Ia la berwujud tan bage lang, la berwujud kampuh lang. Maka kutaken ndai lo menoraten aku. Kadena atendu jemaki? Banci kin jemaki kerina. Ketuki, rempang. Banci. Rehip, rehip. Mendorang. Adi ndai. Banci kari salah jemak. Meleket. Kadena jemak, kadena jemak, keka jemak. Kadena jemak ya. Kalak si baru erjabu e. Mulihkenca pasu-pasu bas gereja. Kadena me akapndu man jemaken pengantin si diberu e? Si lo li arih-arihken. Ia belang ia pernah erjabu e. Langkana. Enda masuk bas jelma si nterem, bas gereja pe masuk. Enda pe masuk. Bas kaki tading ke rumah. Maksudku ia bas lebe-lebe umum, di depan umum. Uai. Em si man jemaken kai ya. Mesera naring pe. Kadena jemak. Aku dilaki lo kin pernah selera aku pe jemaksa. Kamlah. Kadai ku atem tedi. Ena ngeri, ngeri. Enggo ngeri. Bage kadena jemak nindu. Barus kap du. Marenda Barus e batak rusak nia, gundari lanai barang rusak. Jemak nindu, la kadai ku kalo dali jemakin de. E la berwujud daging lang. Yo, ngeri kap ni. Ia la berbentuk daging, berbentuk kulit, lang, lang. Berbentuk gigi pe lang gigi. Lang, berbentuk buk pe lang. Ngeri kap e, angin kap e. Lang. Kai ngeri. Janji. Oh. Kalak erjabu me lit bage. Sirang mate maka kita sirang nina duana. Oh, bage kin. Bage bas gereja me nande. Kam la kin marenda pasu-pasu? Pasu-pasu, teman. Ja kam pasu-pasu? Iya, terus jonga. La erluh e, ise masu-masusa? Maka la erluh? Iya, aku dikap. La rora jadi terus jonga. Ise masu-masusa nindu? Ai aku, adi pandita lo kam ndak jam 4 masu-masu. Jam 4 kin kam pasu-pasu kara bentah suak pagi-pagi. Saya kami erjabu ras kakandu a. Adi terang ayak-ayak mama ras mami. Berarti kena lompat. Lah, erdalin. Lompat. Kawin lari. Tidak duka aku kami padek. Lompat. Ya. Kawin lari. Lang, ceng kami kundul. Pas terus jonga ndai. Ue, ceng. Ence uga nindu masu-masusa. Tuhu bage ate itu. Tuhu bage ate itu mama Karo. Bujur Tigan niku ka. Mis. Bage saja. Lagi gua. Lagi gua. La je pandeta. Pandita langgi. Kuja pendeta? Tunduh jam 4 pagi-pagi. Medem denga ia, teman. Iya, aku kagum. Oh, berarti kam melanggar norma. Kam termasuk melanggar norma-norma. Lu lah, Norma firmanang itu tunduh. Masih masuk duit kai? Ras perbulangen Norma pe jengkang. Rumah nangis tunduh. Lo langgar kam. Norma siapa yang maksudndu? Tah Norma beru Tarigan. Norma enda artina peraturen. Norma agama, norma adat. Lali kulanggar loli bana peraturen. Enda kam li ada, si nereh, dah. Weh. Enda pe loli bana si nereh je. Se ula langgar, lali katakenna. Lali katakenna? Lah. Maksudku peraturenna. Ih, kuikuti kal kerina. Norma adat misalna. Kuikuti. Berarti langa kam adati. Iko mekolong ko, la radat lu dulu. Lalah radat adi terus jong. Adat itu tidak mengenal tempat dia. Weh. Jaga di radat nge. Ya, kamu. Uga peradatna di terus jong ah. Wadat, enda batang unjuken. Weh. Enda singalo bere-bere, singalo perninin, ciken-ciken, ras karina si singalo perbibin sini nanande niku. Weh. Karina kubereken, alokenna karina. Siarah kap. Singalo ulu emas sayang, entah, entah, niku ka. Mama aku niku. Eh, mulih-mulih ka pe me. Uelah, jeng maka dak nanamna. Dak nanamna uga gundari. Erjabu. Erjabu, erjabu terpaksa. Lah. Entah terpaksa erjabu. Kali kau terpaksa. Ise pe loli terpaksa erjabu, eh. Lit kang. Ih, sungkunindu lali paksa-paksa. Si la banci lang. Gua si la banci lang. Bagi kamena. Ise ka pe loli erjabu la banci lang. Ban baci erjabu, ikam pe baci erjabu lali kalak sipet. Eh, nge. Lagi kam kalak baci. Loli larang denga. Oh, bage la ngali undang-undangna. Aku Egi, ya. Kejor dengar jabu aku. Kam idahindu lalap. Lah. Egia gundari endingna uga kin? Ending kai? Ending kawin dua ndai, kawin lari dua ndai. Oh, bagi kami ndai gua akibatna bagi. Uwe, hasil akhirnya. Hasilna anak si dilaki ras si diberu lit. Rata gedangna kerina enda. Lima lit, enem pe kuakap. Enem. Uwe. Kai maka anakndu pe la tehndu piga? Iya, lu terkira lalap. Kam. Eh, kita penuh dau. Ntah lima, ntah enem, piga kin e? Enem, enem kuakap, enem kuakap. Kuakap, kuakap. La aku silap, enem nge. Ntah enggo ka lit pe? Lang. Enem. Enem. Ah, rata gedangna. Seri-seri kerina. La situalen gedangna, adi bapana pe semekot, anakna menggo semeterna bagi nari anak. Gablu. Eda rami bibitna si gedang. Sangap tertuah bayak. Adi la kin ijin ke lelo daurek. Bage. Gua kelah gia ningen pe diola nina. Oh, berarti ena la salah, la salah. Toto kal kami duana bas terus jong ah. Reh nina Dibata tah gua kin. Labo kupilihi kam mas gereja toto maka kubegiken nina, japa pe ibegikenna. Oh, bage kai ia menurut kam? Adi pilihi nari penger toto isenggit. Kam tu, japa pe perlu kita. Elo dalih ya. Asal berjalan di jalan benar. Oh, weh, weh, weh. Rembus angin e enggo bergehken aku karaben tengah berngi. Erjanji kambar enda ikelengindu kal aku. Eh, labo bakar nih. Aku digendang sari nembah enda istimewa kuakap. Aku jantung kolo nai tenang di. Asal samna asal kubakaren na tumis. Misa te kundara milau. Kepeken tenda. Arena peling arah kamena. Eh, kari kutangkau kengete bisa dakele. Kujate dupa bandu. Bage pe labo royal kal jenda lampuna. Lang terbina e, nande. Anita dagen dia lang dia tempat gelap na iya. Enda meter. Weh. Lampu megersing ngeri meratah. Bicara sadang kari kubaba, melo kandu dalih, melala mergana. Tukur, ih. Tukur ka. Enda lampu seri nembah e. Em ka, bisa. Adi lampu kutandu ah kari pekenaka. Kam kujaki na tendu bandu, kutandu ah tes mobil dua. Iya, ku rumah mamangudah lah dage gua. Eh, cewek suruh gelap. Weh, gelang goi dahndu ia lalap. Iya, rumah mamanguda suari pe momen gelap. Kadaina gelap. Iya, gelap perukuren. Maka tadi ya. Berarti ia langabo meriah ukurna e. Gelap denga lalap. Ncadat sama mindai lanai bo gelap ukurna. Gundari enggo terang. Enggo terang. Eh, gundari enggo ia senang lalap. Iya, meriah lakapna enggo. Uga? Ncadat sa mami ndai Jawa Timur nari, deh, mama udah lanai ikut-ikut, nakku. Kalak Jawa. Uwe. Jawa ja? Kan nande Tetron ningen e. Jawa Timur nari. Uga nina bahasana Jawa Timur nari? Hah? Bahasa Jawa Timur nari. Adi nderbi pe ulapangan i papi panggang ningku, Papa Tetron, ni nderbi. Oi. Panganindu lalap, sayang, menggo lemah, sayang, Papa Tetron, Papa Tetron. Rende ia tah ngandung e? Rende. Kuakap ngandung. Masu-masu, ye. Oh, bagena pemasu-masunna. Musikna, musikna? Endalah, papa, pong, pang, pong, pang, pong, pang, gitu, ye. Usur kasur ku ni mami ah ndai pe mama. Tentang kai? Ersoal ia si lalap. Tentang kai permasalahenna? Mami nande Tetrona cukup nina mama. Bas doni enda kai dia bas si dua nahena, Papa Tetron, naka. Lar dener jelma, pala kin susah. Paling keras jawab mama ina, pe bage kang na mama. Nahe jelma. Dugia me dua naheku. Asuh-asuhen, naka mami enda. Manuk. Manuk. Deba? Angsa. Deba? Bebek. Deba? Serati. Leto. Darapati, darapati. Adi melala denga piduk. Si teringetna kusukun mami ndai. Apai nge akapndu si mehulina nandangi anakna kerina, si perbahanenna ni? Jelma lah si mehulina. Jelma enggo maka enggo pasti mejile. Si asuh-asuh ndai. Tah manuk, tah serati, tah bebek, ntah angsa. Apai kak si mejilena nandangi anakna kerina? Apai, nande? Manuk tah bebek? Manuk? Manuk. Manuk nina kakah, nande putih. Manuk lo terdahri mon, naruh ubar pe keremkenang. Naruh bebek keremkenang, ku lawah bebek ngu kaya dongal-dongal darat. Janget, la tanda ise naruhna pe. Oh, manuk. Iya, apai pe? Bahaya manuk, la tandai naruhna. Krrrk, nang kira bak gara-gara awan. E gia keremkenang naruh angsa banci kin? Banci. Dia mangsa ku lawah, ia tading darat. Weh. Jelena naruh serati lah, serati. Serati uga kin? Iu, lo kecuda rasa kin, gengkenang lalap je. Gengkenang si lalap. Agi karat Kalimantan kepe. Lo kecukur depurun di leje, ia timainang lalap je. Maka giling motor e pe sanga medemken megating. Bagi aku terkunduli aku pernah megeton. Uga? Iya ya, kayak polisi kaku kia mau kerban. Bas serati medemken endalah. Aku pe bage kace. Kam la cocok di serati. Adi bebek pulang kandang cocok tadi ngarah pudi bagi. Iya, ayo lo man ikut-ikuten adi bebek idahndu. Buka. Iya, ja tena naruh e, je ia naruh e. Lo nen, lo pepulung lo. Lo ya perlu ari. Iya, lo sempat pepulung. Yang penting enak makan. Ber, doh, kayak apa gitu. Ber, doh, iya. Aku Marpar naruh eri. Iya. Termasuk. Lar luhu, lar luhu bebek e. Lar bebek. Aduh, kedidik. Mon man lang abon naruhna ate. Kia bebek tu, kan naruhun. Kai begi. Cuma kalak kaya naruhun nari. Katekat pelang. Ngeri, emang kata pedih lah pagi. Serati lah kan, serati. Rembus angin enggo kelunan pirindu tengah berngi. Erjanji kam barenda, ikelengindu aku, keleng ateku, asa metua. Adina lembu keleng ate, jemak nalina. Adina jelma keleng ate, jemak janjina. Uwe binalam, uwe binalam. Uga nge dage ningku engkeleng-kelengi kena. Enda kin aku lalap la erjabu, bang, banci ki erjabu bagi petudana. E la metunde. Tandana perkeleng-kelenge perlu gelari setiap saat. Asal gelarindu keleng di, la pernah kari lit perjengilen. Memang bage. Asal latih kam rukur, inget saja, keleng, keleng, keleng nindu, enggo jadi keleng je. Adi gelar takin gelar emas bage. Lomba sena-ena gelar lokal. Ija pa pe pake kalang, idah. Gelar yang mulia me. Erjabu nai tekang e. Ngerana kalimbubu e tenubis katakenna bage. Nakku beru Sembiring. Woi. Tekang malemku. Dika. Sikeleng-kelengen kam pagi tengah jabundu ras kela Sibayang mergana, nina, idahndu. Asa gundari. Asa gundari sikeleng-kelengen. Lo sekali pe si Anita-Anita ni lo lit. Lo pakai. Gelarta ia gelar nasional. Kam lokal. Pas nasional lah kam. Maka ipake gereja, idahndu gelarku e. Masuk bas buku pustaka. Ayat piga? Bas Quran masuk pe. Ayat piga? La make ayat. Berarti la masuk. Wah, ayat nindu, lo siangka. Ayat piga masuk gelarndu e? Ayat piga ndai, ngo. Ngo, ngo. Ayat piga ndai, aduh, bah. Kelengilah temanndu manusia bagi pengkelengi badanndu jine ini. Ayat piga? Ih, silakan dikubaba tu. Kitab kai, kitab kai? Kitab are-are. Iyalah, kitab kai nang usur? Kitab kai ia, bas kai buat? Ia bas buku pustaka, baca. Kitab kai? Kejadin. Jadi gua kepada. Oh, berarti ena Perjanjian Lama. Kejadian piga ayat piga, Kejadian piga? Ih, kejadian sikeleng-kelengen. Jadi sikeleng-kelengen. La lit nomorna. Ya, nomorna adi 30, ikan emas, ayam, 47, enda. Kam ka, 87. Oh, 87, enda. Em nomorna. Ngeri, ngeri. Bagatan. Aku baru denga pernah ngerana ras orang pintar, orang pandai. Erkai ia pintar? Ih, kai pe enggo tehsa, lapalah dunia enda, masalah surga ras neraka pe enggo angkana kerina. Arah ja datna? Ia enggo telu kali masuk neraka. Neraka telu kali. Telu kali ka ia masuk surga. Katawari? Sange. Nggeluh ia tah mate gundari? Nggeluh, lang lo terbanca nuri-nuri bang. Sanga masuk ia katawari? Masuk surga ia sange. Tang-tang ia ku jah. Mate ia sange. Tah mate tah gua pokokna masuk surga. Adi mate me lo terbanca ngerana ras aku. Mulih ka ia ku doni, jumpaina kang aku. E maka aku mu katakenna baku gua situasi das. Gua kin? I, maka nina pagi manusia enda sekali nari kita berhadapan ras si meriksa kita maka banci masuk surga. Lang la dor. Uga nina jah? Enggo itimai malaikat kita di atas surga, malaikat yang jaga sama malaikat Jibrail ku pendo. Ui, nunu ji. Diberu tah dilaki? Diberu. Engkai maka bage? Ih, telung dilaki apa api ambangken ban jagau. Lang me lo dor jadi si njaga. Malaikat. Kubasenlah kari kelak kerina. Nina orang pandai ndai, surga e ras neraka e sebaleng dingding kel ia, Bi. Sebaleng dingding. Kai dingding dan nina? Iya, pokokna tembok. Lit begi sorana surga nari pe, nina. Sorana bas neraka e. Bas neraka e meriah. Kai sorana bas? Nari je, lit sora tangis, sora rubat. Lit ka je sora diskotik, bom, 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 sora basna. Lit ka je kape, lit are-are, melala. Kalak erjudi? Iya, erdadu, erleng, kapiok, kaya, tedu, lit je kerina. Adi kalak ngulas kim e kel kerina, ngulas togel. Bas neraka. Bas neraka. Adi surga kai sorana? Surga, iya, kalak kor, kalak solat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jai kan. Kalak kor. Pertama pagi masuk ise itehndu, nina. Ise? Hei, pandita pepagi lebe ku bas ras pastor. Kalak e perlu lampas ku bas e, nina. Tehndu gua nina, mis ngalo-ngalosa. Erdalin pandita e. Hei, mau ke mana? Mau ke mana, nina malaikat ndai mis. Mis tangkap, tangkap, tangkap. Mau ke mana? Mau masuk surga, malaikat, nina pandita ndai. Pandita Sarinembah aku anda api kota. Dilaki tah diberu? Dilaki. Diberu, Bi. Diberu ceda, oh, pendeta. Berarti enda pe diberu kang. Ya, kang. Ise kang angkasa. Pendeta, lo pandita, pendeta. Bali nari pandita ras pendita. Pendeta. Ngume ngenca ras iman gantina, nggo bali nari nge. Mau masuk surga, malaikat. Oh, apa pekerjaannya di dunia, Nak? Nina mis malaikat, tabi-tabi aku. Ih, mengayomi orang Kristen, terutama GBKP Sarinembah ras sekitarna kerina, nina. Nah, jadi pendeta ia. Coba bikin Pedah 10, nina mis tare pendeta ndai. Pandita kan lancar kal kena Pedah 10, e kin latihanna tiap wari. Pedah 10. Lang aku min sungkun, me lo kutoh. Kai dage Pedah 10? La kutoh min kalak. Tapi ndai nggo turikenndu. Ue, bage sungkun nina, iya, pendeta lah sungkun. Kam? Aku la kuteh kai kin pedah 10 e. Pedah 10 kai isina? Isina? Iya, siwah. Perintah-perintah Dibata. Pedah 10 ningen e, si siwah tambah sada, emma 10. Em kok isina, sayang? Kata-katana. Kata-katana lalah kueteh, adi aku pe langa masuk. Kam langa Kristen? Enggo kam sange. Gundari. Gundari sangana denga darat. Kam. Ai pagi pelajarindu pedah 10. Mis sikap pendeta enda. E dahin tiap wari. Oh, bagus, bagus. Mana Nora pendeta? Mana Nora? Dia di belakang. Dia nggak masuk. Terserahlah, nina pendeta enda, cai. Ah, dari sini, dari sana ujung nih. Mis masuk pas bagi asrama ini ku surga. E maka berkat pastor, enda ka pastor, jelalah enda pastor. Erburu-buru ka Rosario, ka jel Rosario. Hei, mau ke mana? Kok megang-megang kalung, nina mis malaikat enda. Mau masuk surga, malaikat, kata pastor enda. Oh, bagus. Pekerjaannya apa, Nak, di dunia apa? Mengayomi umat Katolik semua agar semua berbuat baik, masuk surga dia, malaikat, nina pastor. Oh, bagus. Katolik enda la ka dorek kataken Kristen saja, terpaksa kataken Katolik. Lang la ia nggit. Oh, bagus. Coba bikin tanda salib. Ini bisa, anak-anak aja mah beluh lagi, pastor, ya. Bikin doa Sentabi Maria, Sentabi Maria, sendiri, abis sibuk mana? Bagus. Masuk, masuk, masuk. Dari sini ikutkan pendeta tan. Mana ibu? Nina tare pastor. Aku nggak kawin, malaikat, nina ka pastor. JPT sina dengang. Lape sungkunna enggo motehna, lanai pedah sungkun. Eh, ngetes pastor, iya tah. Belakang, nina, mis ngepar bage mis. Masuk, masuk. Ras itu. Cakap-cakap ia. E maka masuk Ustad, Pak Haji. Pinpin ibas Islam e. Eh, uga ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, nina mis ka malaikat ndai ka. Eh, mau ke mana? Mau ke mana? Mau masuk surga, malaikat. Pekerjaannya mengayomi kaum muslimin dan muslimat. Nih, nih. Uh, bagus, bagus. Haji ya? Iya, iya, Ustaz aku. Coba ngucap lima waktu. La lit ngucap, solat. Lakin bali lang. Solat lima waktu. Eh, bage nge nina e. Berarti bage nge nina. Lo ngucap. Solat lima waktu. Iya, e kin dahinna tiap wari. Lapalah lima waktu, 10 waktu pe ngasup ia. Oh, bagus, bagus. Masuk, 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 masuk. Dari sini, Nak, dari sini. Kiam ka, kiam ka haji ndai ku pak ingan pendeta ndai, ikutkenna tena kalak ndai. Eh, jangan, jangan di situ. Dari sini, orang itu manggang babi nanti sana, sor pula nanti, Nak. Dari sini, Nak. Mis tau, Nak, dari, Nak. Orang itu mana tahu. Pisah, ya, pisah blok, Nak, blok. Uwe lah, orang itu motong anjing nanti, nanti dijilat-jilat pula di dalam. Masuk sini, sini, sini. Lah, berainer sada. Mengete. E lape pisahkenna, Pak Haji tetap nge bertahan. Situhuna labo ia buat. E ia ngenen-ngenen kerna takut tehtehna ate balikan ka. Empa di narah e suruh dari. Bagus, bagus. Peteluken masuk, ise tehndu? Ise? Aku pagi masuk peteluken. Nah. Kam tegun kai? Iya, tegun si ngampi-ngampiki je. Kam masuk surga tah neraka? Iya. Terserah ialah kari, kuja tena tamana. Nce uga dage masuk kam? Ih, masuk cakap. La lit rintangan. Iya, erdanya. Arah pudiku kena kang, arah pudiku. Kam, Dewi, Juliana, perkibot ah pe ikut kang, Jasa Sakti, arah pudiku kerina e. Oh, entertainment. Oh, tukang syuting e ikut kena kau, ula-ula lang je, ikutkan matena. Ia pe masuk. Masuk, are-are, melolo ikut. Eh, uga kam, uga nina man bandu dage? Ari e teku beru Sembiring ndai, pesir ndai, bintang tamu ndai. Ikut arah pudiku ia kita. Misu. Eh, eh, Keleng, Keleng, mau ke mana kau, Keleng, nang mis. Kam si Keleng jah gelarndu. Malaikat lah, main-main kang ia rasa. Bukan Keleng nama aku, malaikat, bagusnya nama aku nih. Namanya pun main-main. Ah, kau. Nah, kan? Udah kau main-main. Siapa rupanya namamu, siapa? Toyib, malaikat, Bang Toyib. Par, bage misa ayoku meratah ban. Main-main pula kau sama aku. Nah, kan? Mau ke mana kau, ha? Mau masuk surga, malaikat. Kayak orang itu tadi, nih. Apa pekerjaanmu di dunia, Nak? Kai nindu? Menghibur orang yang kurang hiburan, nih. Membuat senang orang yang stres. Membuat sehat orang yang sakit, kalau bisa, kalau enggak apa boleh buat, nih. Nce uga nina? Uh, mulia kali pekerjaanmu, ya, mulia kali. Iyalah, malaikat, nih. Kam pun lantaran enggak di dunia, kalau kam pun adunya kita, nih. Coba nyanyi kau, nyanyi kau, coba. Nyanyi kam. Mis lah kutarik kam. Mari, mari Nita, mari Nita. Isi meladek kita rasa. Eh, kata wari. Endam nanamna nande Biring, ningku. Ih, kalak Karo kam ke tengah. Ue, malaikat, beru Sebayangku sayang ni. Sayang ni duka bana. Ih, aku dekat baru-baru ke tengah. Mari, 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 mari. Mari, mari. Iya, tegu-teguna kalau ni. Kuja kam tamana? Jah lah belakang. Surga tah neraka? Buat ke surga tamana, dia surga inganna. Ih, ena rombongenndu kerina e, adi are-are pe ikut kena, tamailah pas kerina ni. Ai dajan, ai dandu siapa ini kuka? Piga kin e dana? Sada lumine, tahap aja tena, ya kan? Ih. E pe ora tina, Rin. Ia pe ngupir-ngupir. Ah, payah turangku enda, tena. Kepeken bas surga pe lit kang anak beruta. Bas doni enda pe la lit anak beruta, metumbur lakoni. Eh, doni. Lau kita dunia. Doni. E idahndu lah, kecali anak beruta dapur, penambahi rendang la lit reh ku arapken. La dung dahin. Adi lit lah anak beruta, ras biangta pe rumah kari man rendang denga dauh-dauh. Sikap enda, enda baba man permain. Kataken man turangku enda, bage kang, cemi jadi adi anak beruta. Siapa pe perlu si kelengi anak beru. Jah banci ka kita setegu-tegun ras anak beru. Iya, adalah cak beru baru sana, mengko aku siap keras kaina.